Gua tɛt imalä. Malä yɛn i diaal dɔ̱ŋ bia message mi bia wä jɛ tɔ. Ai, so network la jiäkɛ. Network la jiäkɛ tha̱a̱ŋ gua la da̱ŋ go̱o̱r wä bɛ rɔ̱ŋ wä. A yɛn, message mɛ dee ja̱ quickly. Kä yɛn wä ri diaal dɔ̱ŋ bia ti kɔn lat kɛ rɔ̱ di rɛy lɔkä. Ni pan mäni walɛ, a dɔɔliŋ yɛn kɛ. But ni ɣöö ɛn tämɛ mi cual ko̱r, ko̱r. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö gua̱n tɛɛr. Di lɔcdɛ kɛ wä rɛy lɔkä kɛɛliw mäni ko̱r bɛ cop thi̱n. Kɛl mi ŋäc kɔn ɛn ɛmɔ. But ɛn kua yɛl ɛ jiö yɛn wä ri diaal dɔ̱ŋ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ɔ. Ɛn a ci panic. Nɛnɛ kɛ kɛn ji̱ tɛɛr. Gɔ̱rkɛ warɛgakni ti ŋuan. Kiɛ gɔ̱rkɛ message ni kä social media mɛ cuali Facebook ɛ. Amäni gua̱th kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bina panic kä Köpɛ. Amäni yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ta̱ wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ. Min go̱o̱rä wä bä la̱r wä yɛn. Ŋa̱c jɛ wä majority of nɛy diaal kɔn gɔ̱rkɛ warɛgakni kɛ ji̱ tɛɛr. Cuɔrɛ kɛ lä kä consideration ŋin diaal. Ŋa̱c jɛ gɔaa majority of ti nɛy diaal kɔn gɔ̱r kɛ ji̱ tɛɛr. Kä dhɔl ka ko̱r kɛ ni pan. Ani ta̱a̱ tekɛ kɛn nuɛɛnä mäni walɛ. Whether teni kɛn ko̱r kɛ ko̱r, kiɛ teni kɛn whatever. Gaat ɛ kä ca jakä wä bina puɔ̱t kɛ puɔ̱n mi ci rɔɔd lut rɛy kä Köpɛ. Ai. Ɣän ɛ message mɛ go̱o̱r ni wä bä jɛ kä yɛ, especially ci yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ tin dɔ̱ŋ nan. Dee lɔc na ja̱th dee na teti nɛ mɛ ko̱r. La lar jɛ yɛn i̱ walɛ wä dhɔl ken kɛ kɔn nyieny kɛ. Ba ni pan te ko̱r mäni walɛ. Ɛ macadiɛ nɛ pan. Ruac ɛmɔ thil mi ci rɔɔdɛ gɛɛth thi̱n. A ɣöö ɛn pan ɛ macadiɛ nɛ dan ɛ kɛn i̱ guɔ ni pan dhɔr cual ni nyan ŋi̱c. A ɣöö cakɛ juɔc dɔɔrä ni thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱t nɔmɔ thil mi ci rɔɔdɛ gɛɛth thi̱n. Pan nɛy ti ŋäc kɔn ɛ ɣöö min kualɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bä la̱r yɛ. Ɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ nɛy ti kɔn in ja̱a̱l kɛ kɛ nɛɛ kɔn. Cäŋ cakɛ jo̱o̱c, cäŋ cakɛ jo̱o̱c kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ dee kɛ wä cuŋ kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ dɔ̱diɛn. Ruac mɔ ɛn ni ruac thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱t. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in ja̱a̱l kɛ kɛ cië nɛy da̱a̱n mëë cia ŋa̱c ɣöö ci na wä nyieeny kä läny duɔ̱ɔ̱p. Cuɔ na lɔ nuɔ̱ŋ nɛ Bol Makuëë cuk lɔ wä kä Laŋken. Ɛ true ruac mɔ. Mäni ɛn ɛmɛ dee wee tuɔɔk ɛ. Ɛn ni wee ŋot ɛ kenɛ ni tuɔɔk. Kuɔn dhɔl kɔn in ɛn ɛ tɔ bakä ja̱l tɔ. Yes, kɛ ni kɛ nuääri cir kɛ nɛy dee naŋ nakä Laŋken. Ku la wee dhɔl ŋot kɛ la̱t kɛ kui̱diɛn. Thilɛ mi ciɛ ni nyuɔth ɣöö tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ bä lar for fact. Thilɛ mi ciɛ ni nyuɔth ɣöö kɛ nɛy ti bi cop kä Köpɛ. No. Ciɛ yɛn nɛy ti kɔn in te raar tin dɔ̱ŋ nän ti liɛŋ ani ruaacni. Kɛnɛ ti kɔn in dɔ̱ŋ gua̱rkɛ kä social media. Bä lar ɛ ɣän ɛn tämɛ ɣöö thilɛ mi ciɛ ni nyuɔth ɣöö kɛ nɛy ti bi cop kä Köpɛ. Ɛn a luuckiɛn päl piny. Kɛn dhɔl ka thi̱n. Ɛ ɣän yiëë cop niɛ kui̱ mɛ, especially mi jiɛn kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ kulɛ jiɛn kɛ kɛ rɛy lɔɔkä mɛ. La duɔ̱ɔ̱p nyan di̱t ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. A cä ŋäc kɔn ɛnɔ. Ŋot ɛ bä tɛk yiër mi bikɛ wä gaŋ. Ciɛ ni ɛ cuɔpdiɛn kä Köpɛ. Ɛn a ci panic. Kä ɛ ka̱a̱cni kä ca gɔ̱rä kɛn. La jiɔ yɛn imɛ wee kɔn kɛ kɛn kɔn ni kɔn ro̱o̱dan kɔn kä ro̱o̱dan tɔ. Kɛn ka̱a̱cni kɔn ba gɔ̱rä kɛn ɛ kɛ li̱p. Ai, ɣän thilɛ ruac mi di̱t mi latdä, latdä ni ɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. Ɛn i̱ bia tɛm mal. Ɛn a ci panic.